Uta karamba, uta karamba, uta karamba. Oi guys, nah, wara cerita guys. Nah, kalau ngalampa-lampa didin. Pala eda ku lenga siwe wunga ntanda au ni. Sia ke wunga ntanda na film di laptop. Pala sambil nangi ni. Bona ja pala nangi. Ni nangi. Nahu ka deni re ngeno. Au ntanda henca ke pika nangi ni. Lao deni ke ma nahu ni. Au si ntanda pede ke nangi nggomi ni ngeno. Ndake ke sia. Oppa. Ya, bo oppa wali. Oh, sama lah apa sahai si, pengen oppa. Oppa. Langsung ngantanda film Korea. De nahu re, ya, deni ni. Alum kai dou siwe nggahi re, wunga deka si nangi de tene. Butuh tempa sandara. Mai nahu ka deni nahu weki. Wa'ur bade nahu, nggahi ma nahu. Pasti ne'e nangi di dinca nahu ya. Kalaso kona karo dinca ni. Nahu de so ni, soso pede. Kona karo te'e-te'e kandake ma nahu. De sia de awa na nari tuta saking sedih ntanda film. Awa-awa na tuta kacei nahu kone ne'e maru di dinca nahu. Awa-awa, mungusu deka oppa, oppa. Sambal hencang, nahu. Haya ba nahu ne'e na ma nangi di dinca nahu. Mane bungu randa nahu. Nahu lain sedih ntanda ku film. Sedih eda ku pilihan ku. Oppa, Oppa Yusuf.